Oven saste baši prilika te distribuirinen o povik javno ko tumaro medium. Tari javer strana tumaro medium tano jekh taro popoznato te vakera le, i odoleske da koristingjem i možnost te distribuirina i informacija soj bitno e maturantenge, srednoškolcija so završinena o sredno obrazovanie, em dži berše, odnosno taro septembri 2019, ka oven veke brucoši, ako nesave tari amare univerzitetija, fakultetija ki Makedonija, bez razlika dali tane državna ili privatna. Znači, programa bašo stipendiranje, koja tani taro Romski obrazoven fond, pendžardi sar RMUSP programa, podržinela studenten, redovna studentija, ko dodiplomski, postdiplomski studije, doktorski. Odoleske i amari programa hari porazlično taro sa okola javera programe, kola so veke taro akava berš tane aktivna ki Makedonija, džanaja deka isi organizacija, ministerstvo, kova so isto agjaar i ovozmožinela stipendije, finansiska podrška Romenge konkretno, amari programa tani osobeno značajna, bitno, soj porazlično taro javera, so sekoja nivo na visoko obrazovanie podržinela le. Apel posebno ka upatina akale video, pošto veke poznato sa, odola so veke studentija redovno džanena peske sar te aplicirinen, so trebela te prikačinen, ka iskoristina i prilika te vakera e srednoškolcenge, maturantenge, deka o roko tano do 17 maj, znači veke akaja nedela ka phandel pe odova celo sistem elektronsko na apliciranje. Trebela te kera registracija, trebela te najavinen pe. Odolea so trebela te ovel len validno lično karta, ako nae len lično karta, trebela te prikačinen pasoši validno, neka proverinen o važnost, o rok na važnost taro pasoši ili tari lično karta. Javer dokumenti neophodno tano o sveditelstvo tari treta godina i evidenten list tari četvrta. Bizo jekh taro akala dokumentija koj prikačimo, a falinela jekh lendar, i aplikacija, za žal, ka ovel nekompletno. O REF tano strogo bašo akava kriterium, em mangela, deka odova i, neli, na akademska gragja, mangela te ispolninen o obvrske soglasno na kriteriumi baši programa, em te potrudinen pe, amen isi amen ko predvide kola tane maturantija, našti te ovel len sveditelstvo tari četvrta, odoleske rodaja sveditelstvo tari treta, zaedno so evidenten list tari četvrta godina. I preporaka, famozno preporaka, pošto celo vreme sarine pučena sar odova, me na džava, na sijum aktivno, nesavi organizacija na dela ma, amenge i bitno te ostvarinen kontakt so romani organizacija, pošto i programa tani romani, Romenge, em vklučinela organizacija romane, so kerela pak Romenge buti. Znači, celo poenta i Roma, Romenca, Romenge. Odoleske neophodno i te ovel preporaka tari romani organizacija, o format isto agjaar mangava te potencirinav. Sekoja organizacija napišinela po format na preporaka. I programa za stipendiranje isi la peske po format za preporaka, odova lično kandidati trebela te peravel la, te downloadirinel la taro sistem, em te dostavinel la manušeske so trebela te del i preporaka. Zadolžitelno i preporaka tari romani organizacija, duri isi odote vodič ki samoto strana, sa trebela te čitinel pe, odoleske vnimatelno apel sa e kandidatenge te čitinen cela aplikacija, o vodič za prijavuvanje, odnosno upatstvo za popolnuvanje, za te ovel lenge pojasno soj odova so rodela pe lendar. Isi amen izmene ko eseja, akava berš hari tani porazlično strukturirana, odolea so daja poviše akcenti ko volonterski aktivizam, ko odova sar dikhena pe o studentija sar završno, ko završno berš, sar ola ponodori ka pomožinen ki zaednica, konkretna merke rodena pe, odnosno aktivnostija lengere, ideje, planija. Odolea so neka keren koncepti, neka razmislinen soj odova so mislina deka trebela te pišinen. Ki kraj, koga sa ka završinen, neophodno i te bičhavel la najdocna do 17 maj. Isi web strana, Romski obrazoven fond isi la web strana, odote isi posebna linkija baši stipendija, odnosno scholarship, agjaar i pošto i ko angleski okova, no odoleske pak ko makedonski i celo vodič za prijavuvanje, i aplikacija isi la opcija za makedonski jazik. Duri amen bešaja lenge ko raspolaganje. Lično do 17 maj slobodno, neka javinen pe sekoja dive, naj ni savo problemi, te objasnina lenge, neka pišinen email, ako arakhena pe so bilo savo problemi, dodeka popolninena i aplikacija. Te spomninav, ako isi len bilo savo problemi, ma te adžikeren 17 maj, porano neka reagirinen,